اج موسم ہے جی بارشاں آلا، تے نکی نکی بارش وی لگی ہوئی ہے اور نال ہی سردی ہے۔ جرسیاں وی لائیاں ہوئیاں، کپڑے وی لائے ہوئے، چادراں وی پلیٹیاں، فیر وی سردی نال ٹھڑ ٹھڑ کمنے آں۔ اور اک اللہ نی اے مخلوق ہے کہ ٹھنڈے ٹھار پانیاں چ وی گئی ہے تو اس کی سردی کو نہ لگنی پئی ہے۔ سردی کافی زیادہ سی ہے، جب تک اے نہ کھاؤ سردی ختم نہیں ہونی ہے۔ واہ۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، سو تک یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اور سانی خدمت پھر حاضر ہاں جی اک نویں ویڈیو کنی تے۔ اج موسم سو چیک کرو، موسم اج بہت ہی پیارا ہے اور نال ہی سردی ہے۔ تو سردی جیسے پئی نا، تو نال ہی میں گھنی ہے چادر بھی۔ تو چادر میں گھننا کو نہیں ہونا، اے جیہا موسم ہوئی جانا تو گھننی پئی جانی ہے۔ اج موسم ہے جی بارشاں آلا، تے نکی نکی بارش وی لگی ہوئی ہے۔ الحمدللہ، الحمدللہ، اللہ پاک نا جتنا شکر ادا کیتا جا، او کم ہے۔ کیونکہ اس نی بہت زیادہ ضرورت سی ہے، بہت زیادہ ضرورت سی ہے۔ بیماریاں کافی پھیلی رہیاں سن، اس توں بعد خشکی ہوئی ہوئی سی ہے، اور اس توں بعد مین چیز جیہڑی ہے، او اے ہے کہ کنکاں کی بہت سخت ضرورت سی ہے، تے کنکاں آلموسٹ ہی سہی چکیاں سن۔ انہاں نی جیہڑی حالت ہوئی سی نا، او ایلی ہوئی سی، پیلیاں زرد ہوئیاں ہوئیاں سن۔ ہن چلو، اللہ نے فضل و کرم نال بارش لگی ہے، اور امید ہے کہ بارش اچھی وی ہوئی جاسی ہے۔ اس نی وجہ سوں کنکاں اچھیاں ہوئی جاسن۔ تے بارش نی وجہ سوں ہی اساں گاں اور بکری اندر بنی ہوئی ہے، کیونکہ گاں ساڑی سنار ہے، اگر اساں اسی کی سردی باہر رکھیا نا، پھر اس نا کم ہوئی جاسی ہے خراب، کیونکہ اسی ہوئی جاسی ہے سردی۔ اسی بنی ہوئی سی اساں اندر بارشاں سوں پہلے ہی۔ تے بکری کو ہے، باٹھی ہوئی سی ہے، اے لوکو، اے باٹھی ہے، چرا شرا کری رہی ہے، انہیں کچھ بائی ہوئی سی اساں کھانے واسطے۔ انہاں نے کھائی پی تے فری ہوئے وے۔ تے باقی اساں چیک کرنے ہوسے بالن کھاتا، اے سارا بکری بنایا ہے اتھے۔ اور بکری نی وجہ سوں یہ سارا کچھ بنتا ہے۔ تے باقی یہ چادر شادر کرنے ہن نکلنے ہیں گیٹوں باہر اور گیٹا کی بند کرنے ہیں۔ تے پار ساں تکنے ہیں کوئی چادر والا جنا، چادر پلیٹی تے کھلتا ہویا اج ساڑی گلی وچ، اللہ خیر ہی کرے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ماشی، کیا حال ہے؟ اللہ نا شکر، سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ شکر، سناؤ۔ اج کدھر بھلی گئے ساڑی گلی وچ؟ ماشی، میں سی کہ یوں جنازے پر۔ ہاں۔ موسم چنگا، جنازہ پڑھی۔ سہی، بارش آلے دھیاڑے یاد آئی ہے۔ کیا کرنا، فوتگیاں بارش آلے دھیاڑے ہوئیاں۔ انے فوتگیاں اج کافی زیادہ ہوئی گئیاں۔ تے نیک بندے سن، فوت ہوئے رہے، تاں بارش ہوئی ہے اج عرصے بعد۔ انہاں نے فوت ہونے نال۔ انہاں نے ہونے نال۔ چلو جی، بس بارشاں نی ضرورت سی ہے۔ اساں وی دعا کرنے کہ بارش اچھی جی ہے۔ کنکاں شنکاں کی کافی ضرورت سی ہے، اس تو بعد بیماریاں کافی پھیلی رہیاں سن۔ کہڑے کہڑے علاقے چ ماتم ہوئی ہے؟ ماشی، اک ہے کول گمان چک بوپا، پھر اگے موڑا ملکاں، بٹلی، بلتھی، موڑا بگیال۔ اے کتھے ہے بگیال؟ بگیال ہے یہ۔ ویلی؟ ویلی بگیال، ویلی بگال۔ ٹھیک، ٹھیک۔ تے تساں کہڑے کہڑے ایریے جاسو ہے؟ اساں جاساں چک بوپا، نے دوئے بٹلی۔ کیونکہ موسم ہی اج کافی زیادہ خراب ہے، زیادہ دور اساں جائی وی نہ سکنے۔ بارشاں نال ایک جنازہ مس ہوئی گیا، بلتھی والا۔ او کتنے بجے سی؟ 2 بجے۔ 2 بجے سی ہے۔ مین کہ انہاں وچ نہ جا گیپ رکھیا، تقریباً گھنٹہ، ادھے گھنٹے نا، زیادہ نہیں ہے۔ تے باقی اساں جیہڑے جائی رہے ہیں جی، او چک بوپا جائی رہے ہیں، اتھے جیہڑا بندہ فوت ہویا ہے جی، او شوکت پرا نے بھرا سن، اللہ دتہ، او فوت ہوئی گئے۔ اساں دعا کرنے اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے، اور اس توں بعد بلتھی چوہدری آفتاب عقیل نے والد صاحب، انہاں واسطے اساں دعا کرنے اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے، انہاں نا اگلا جہاں چنگا کرے اور روز قیامت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نی شفاعت نصیب فرمائے۔ ذرا جی، اے تے سسٹم لگا رہنا، کوئی بندہ دنیا پر اچھنا ہے تے کوئی جانا ہے۔ تے باقی ہن بارش ہی کافی تیز ہونی پئی ہے، انتظار کرسو یا ٹائم ہے کوئی؟ ہے کوئی 10، 15 منٹ۔ 10، 15 منٹ ہے؟ ہاں۔ 10، 15 منٹ ویسے بہنا، تے محلے رہنا ادھا گھنٹہ، اساں تھوڑا انتظار کری کے بارش رکا تے فیر اتھوں نکلنے آں۔ کیونکہ اس بارشے چ کپڑے وغیرہ سجی گئے نا، تے سکنے نہیں ہے۔ سکسن اسے ویلے جسلے دھپ نکلسی ہے۔ یا فیر لو ہوئی جاسی ہے۔ تاں سفر اپنا شروع کیتا ہے، تاں ہوا لگی رہی ہے بڑی ٹھڈی، تاں منہ بنی گیا بٹا، ٹھڈا ٹھار ہوئی گیا۔ پہنچی ہے جی خادم آباد کراس، خادم آباد موڑ، کھیری بازار۔ بازار ہی سارا بند ہے، بارشاں نے موسم چ عوام ٹھڈی ٹھار ہوئی ہوئی ہے اور اس موسم چ باہر نہیں نکلی رہی ہے۔ اس موسم چ اساں صرف باہر نکلتے ہیں اور اس تو بعد جنازے آلی عوام ہی اتھا باہر نکلی رہی ہے۔ اس ویلے اساں آئی گئے ہیں جی چک بوپا وچ۔ ماشاءاللہ اساں چک جی گھر چک بوپا والیاں نے۔ اتھے اپر قبرستان ہے، پر اساں جس قبرستان جائی رہے نا، او قبرستان اگے ہے۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارے گھر ہے جی اتھے یو کے والیاں نے۔ تے پار ہی ہے جی فاطمۃ الزہرا ماڈل سکول۔ فائنلی اساں اس ویلے پہنچی آئے ہیں جی چک بوپا۔ اساں موٹر سائیکل اپنا جیہڑا کھلایا نا جی، او پلے نے نیچے کھلایا تاکہ اس پر بارش نہ پے۔ موٹر سائیکل اساں اس وجہ سوں نیچے کھلایا کیونکہ اساں اتھا ہی نہیں رہنا۔ بعد اس نے اپر بہی تے گھر وی جانا ہے۔ تاں عوام نی ہن گیدرنگ اکٹھی ہونا شروع ہوئی گئی، کیونکہ جنازے نا ٹائم ہن کلوز ہوئی گیا۔ کافی زیادہ اتھے عوام آئی رہی ہے، کیونکہ علاقے محلے نا جسا جنازہ ہویا ہے نا، تاں عوام ساری نی کوشش ہونی ہے کہ جلنا جنازہ پڑھی چھایا۔ سب بنے نال ہی تساں لوکاں نے چواڑے حویلیاں وی چیک کری کنو، کیونکہ اس علاقے چ اساں کدے نہ آئے ویڈیو بنانے واسطے۔ اج فرسٹ ٹائم ہی ہے کہ اس علاقے چ اساں آئے ہاں، نال ہی ویڈیو وی بنی رہی ہے اتفاقاً۔ اگر ماتم نہ سی ہونی ہے تاں اساں اس علاقے محلے چ کتھے اچھنا سی ہے۔ ادھر وی گلی جانی ہے، اے ماسٹر صاحب ہوراں نا گھر ہے۔ تاں ادھر سوں او توڑ اگے چلے جاؤ، کیری ڈبہ اتھے کھلتا ہے۔ تاں ماتم والا گھر اتھا ہی ہے۔ باقی اے سارا پارکنگ ایریا ہے، اتھے لوکاں اپنیاں گڈیاں کھلائیاں ہوئیاں۔ محمد رشید ولد محمد حسن، محلہ چک، تاں لگا تالا ہی ہے۔ اے فیملی کوئی یو کے والی ہے۔ چواڑا حویلی نظر آئی رہی ہے، 1965، 75 والا گھر۔ اکثریت جیہڑے آئے نے جی، او تاں بند ہے، اور اس تو بعد سارے چواڑے پرانے دور نے۔ اے جنازہ پڑھیا آیا تاں اساں واپس آئی گئے ہاں جی کھیری موڑا وچ۔ بارش ہن تھوڑی کھلتی ہے، پر سٹل جو اساں تکنے سوئے سجی ہوئی ہے۔ اگلا بونا تاں منہ ہوئی جانا ٹھنڈا ٹھار، پتہ چلنا ہے کہ بندہ سردیاں نے موسم وچ منہ کڈھیا باہر برفاں وچوں۔ تاں پار اے اساں تک جوڑا بطخاں نا، سخت سردی نے موسم وچ وی اے نہائی رہے اتھے۔ کرچ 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 کری رہے ہیں۔ اے اتھے ہن ظاہر ہے کھانے پینے سائی آئی ہیں۔ اے وی اک اللہ نی قدرت ہے کہ اساں اتنا بندوبست وی کیتا ہویا، جرسیاں وی لائیاں ہوئیاں، کپڑے وی لائے ہوئے، چادراں وی پلیٹیاں، پھر وی سردی نال ٹھڑ ٹھڑ کمنے آں۔ اور اک اللہ نی اے مخلوق ہے کہ ٹھنڈے ٹھار پانیاں چ وی گئی ہے تاں اس کی سردی کو نہ لگنی پئی ہے۔ اے اتھے انجوائے کری رہے، مزے کری رہیاں۔ اے تاں کون کسے خارش وی کری رہیاں جی۔ واہ جی واہ، انہاں نیاں تاں موجاں اتھے لگیاں ہوئیاں۔ اساں اپنے آپ کی گرم کرنے واسطے خشک میوہ جات کھانے، گرم گرم چیزاں کھانے کہ گرم رہاں، سردی نہ لگے۔ تے اے اٹھی تے آئی گیاں ٹھنڈے پانیاں وچ، اپنے آپ کی ہور ٹھنڈا کری گئیاں۔ تے فیر وی انہاں کی سردی کونی لگی رہی ہے۔ کرو موجاں تساں اتھے ہی۔ چلیے، اساں سیاخ روڈا پر آئے آں، پار تساں تکنے ہوسو اے ٹرک جائی رہیا جی، سخت سردی نے موسم وچ وی جی، بارشاں نے موسم وچ وی اپنے ٹھکانے تے۔ تے اس ویلے اساں موجود ہاں جی اپنے گرائیں نی بنی پر۔ بنی کھیری نی تساں کی اساں بن چیک کرائی سی، تے ہن ساڑے گرائیں نی بن وی چیک کرو ہے۔ اتھے اساں تکیا سی کہ بن فل بھری سی، پر اے بن ادھی وی نہیں ہے۔ اتھے بطخاں تے پتہ نہیں کہہ کہہ تری رہیا سی ہے۔ تے اتھے اساں کی صرف بٹے ہی نظر اچھنے پئے۔ اتھے اساں جیسے ہی پہنچے آں نا، تے پار دیکھو سورج وی نکلنا شروع ہوئی گیا باہر۔ اے واقعی سورج ہے، اس کی چند نہ سمجھیا۔ کیونکہ دیہاڑ ہے نا، تے چند تے نکلسی راتی۔ باقی اتھوں کھلی تے تساں اگر گراں چیک کرو، تے گراں ہمیشہ نی طرح تساں کی صحیح صاف ستھرا نظر آئی رہیا ہوسی ہے سارا۔ تے اج کل اتھے چھٹیاں چلی رہیاں، تے اے لال حویلی جڑی ہے جی، اے وی بند ہی چلی رہی ہے۔ کیونکہ اس نے بسانے والے یو کے چلے گئے۔ او واپس ایسن تے اے لال حویلی کھلسی ہے۔ بنی چوں نکلی تے اساں اس ویلے آئی گئے ہاں جی اپنے سوہنے اور پیارے گرائیں وچ۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی ساڑے گرائیں نا ویو۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت اور پیاریاں کوٹھیاں جی اتھے یو کے آلیاں نیاں۔ اے پار تساں کی نظر اچھنا ہوسی جی اقبال ہاؤس۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اے جڑا ہاؤس ہے جی، حویلی ہے نا، اے بہت ہی زیادہ پرانی ہے، بہت ہی زیادہ پرانی ہے۔ جتھے اساں پرانے بنگلے چیک کیتے، اتھے ہی اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، یو کے آلیاں نے نویں بنگلے، اے وی اتھے تیار ہوئی رہے۔ تے اس نے نال ہی اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، ادھر ہی نئے نئے بنگلے تیار ہوئی رہے۔ ساڑے گرائیں وچ نہ صرف پرانے بنگلے، بلکہ نویں بنگلے وی اتھے موجود ہے۔ اس ویلے اساں آئی گئے ہاں جی ہیری قبرستانے کول۔ اے بہت ہی پرانا اور قدیم قبرستان ہے اور بڑا قبرستان ہے۔ اساں دعا کرنے اس قبرستان وچ جتنے مدفون ہیں، اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے، انہاں نا اگلا جہاں چنگا کرے اور روز قیامت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نی شفاعت نصیب فرمائے۔ اے قبرستان ہے بالکل سملوٹھے موڑا نال بن ہے۔ تے ساڑا ٹور ہوئی گیا جی ہن سملوٹھے موڑا نی طرف۔ سردی سخت لگی رہی سی ہے، تے میں آخیا کہ جلاں گرما گرم پکوڑے سموسے کھائی اچھاں۔ سردی تائیں ختم ہوسی ہے، تے ویسے ختم کونی ہونی ہے۔ اس ویلے اساں پہنچی آئے ہاں جی سملوٹھے موڑا وچ، سملوٹھے کراس وچ۔ اے ماشاءاللہ پار تساں چیک کرو جی، رونقاں اتھے لگیاں ہوئیاں، کیونکہ اتھے بکی رہے جی پکوڑے تے سموسے۔ تے پار ہی ساڑے مامے نا ٹھیا وی لگا، تکا بوٹی۔ ادھر وی رش بنتا ہویا، تے ادھر وی رش ہی بنتا ہویا۔ تے آخنے ہونے کہ اپنی جیبا نے حساب نال بندے کی ٹرنا چاہینا۔ تے لمبی چھلانگ نہیں مارنی چاہینی ہے۔ اگر بوجھے پیسے ہون نا پکوڑیاں والے، تے فیر پکوڑیاں پر ہی جانا چاہینا، تکا بوٹی پر نہیں جانا چاہینا۔ اتھے اساں اج آئے ہاں جی، اتھے وی اج بندہ چینج ہویا۔ روز نویں سوں نواں بندہ اتھے اچھنا۔ تے پچھلے دیہاڑی اتھے گورا سی ہے، تے اج اتھے دیسی بندہ ہے کوئی۔ السلام علیکم مولوی صاحب۔ وعلیکم السلام۔ کہہ حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کہہ ناں ہے؟ محمد عمر۔ کہڑی جگہ سوں؟ اسیں فارورڈ کہوٹہ تھیں۔ اے فارورڈ کہوٹے نے اتھا سارے اچھنے، مظفر آبادی اچھنے اتھے۔ ہاں، بس یہی ہے۔ اور سناؤ؟ شکر اللہ۔ کدوں آمد ہوئی اتھے؟ اتھے 3-4 مہینے ہو گئے نے۔ پہلی واری میں تساں کی تکنا پیا۔ ہاں۔ بس 3-4 مہینے ہو گئے اسے کام کرتے۔ اس جگہ؟ ہاں، اس جگہ۔ فیر میں 4-5 مہینے نہ آیا۔ ہاں، ایک بندہ اور سی، وہ چلا گیا یکم تھیں۔ ٹھیک ہے۔ میں 3-4 مہینے ہو گئے تقریباً کام کرتے۔ اج کل کمے نی کہہ صورت حال ہے؟ بہت زبردست ہے کام، سردی ہے تھوڑی۔ سردی نی وجہ نال زیادہ تھوڑا بکیا ہوسی یار۔ بالکل۔ تے اس ویلے کہہ موجود ہے؟ اے سب کجھ موجود ہے ساڑے کول۔ پکوڑے، سموسے، چپس تے انڈے، تے اے ورائٹی کوئی نویں آئی ہے۔ جی، اے شکر والی مٹھائی۔ شکر والی مٹھائی؟ جی۔ دیسی مٹھائی؟ جی، دیسی، دیسی۔ عوام کھینی رہی ہے اس کی وی؟ اس وچ مٹر ہے، شوارما ہے، برگر ہے جی۔ نکیا؟ نکا بزی ہے اس ویلے، گیماں کھیڈی رہیا۔ گیماں تھیں پیسے شیسے بنایا نا، تے فیر اتھا کوئی آرڈر کرنے آ۔ لو جی، فائنلی سموسے، چپس اور انڈے آئی گئے۔ سردی کافی زیادہ سی ہے، جب تک اے نہ کھاؤ سردی ختم نہیں ہونی ہے۔ ہائے ہائے، دھواں نکلنا پیا منہ چوں وی تے چپساں چوں۔ ذرا دھواں نکلی ہے، تائیں سردی ختم ہوسی ہے۔ جب انڈے کھادے ہون تے سردی مہاڑے نیڑے اتھے، اور دور نسسی ہے۔ سموسے پکوڑے کھائی تے اساں آئی گئے جی واپس اسے جگہ جتھوں اساں گئے ساں۔ تے بیک سائیڈ تساں تکنے ہوسو اے سیاخ روڈ، تے فرنٹ پر ہے ساڑا گراں۔ تے اس نے سینٹر وچ اساں بیٹھے ہوئے ہاں، کیونکہ کھادے ہوئے اساں پکوڑے گرما گرم، تے سردی نیڑے ہی نہیں ہن اچھنی پئی ہے۔ تے میں آخیا چلو ہن ٹھنڈی ٹھنڈی مٹھی مٹھی ہوا وی لوائی جلاں۔ تے باقی اج موسم کافی سہانا سی ہے، بارش ہلکی ہلکی لگی ہوئی سی ہے، اس توں بعد بارش کونی ہوئی ہے، اوہ ہی ہوئی ہے۔ تے باقی اساں دعا کرنے کہ بارش شارش ہوئی جائے، اور کنکاں واسطے وی چنگی ہے اور بیماریاں واسطے وی چنگی ہے، کیونکہ بارش اچھی ہوسی ہے تے کنکاں واسطے وی اچھا ہے اور بیماریاں واسطے وی اچھا ہے۔ تے باقی اج نی تساں ویڈیو تکی، اج کنے تساں انجوائے کیتی ہوسی۔ اگر اج نی ویڈیو دوران کسے قسم نی کوئی غلطی کوتاہی ہوئی گئی تے معاف کریا۔ تے بہت جلد تساں نی خدمت اک نویں ویڈیو حاضر ہوساں، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔